एक नगरी रे मों महाराज ने हुणा, जको ब्राह्मण देवता। हवे। नगरी हेंग रे मों यो सुआवतो मिनख। हरे सा। असो विद्वान, जके रे की एक लड़की, लड़को नी। तो पूछ्यो, या गांव में है ने, हम जणे के म्हारे रामजी महाराज ने मोटी कठेई कोई अटकल बताओ, प्रार्थना करो, कोई बीनती करो, जो म्हारे एक लड़को होवे तो म्हारे बढ़िया रह जावे। हरे सा। तो गों रा मैंने कोई चलता मैंने कहता, कोई भोपा भी जाता, जको कोई, भाई, मैं तो म्हारी मैंने तो की नी। हरे सा। हमें है जको लड़को तो का कोई संत महात्मा आवे, तो दे सके। तो दे सके। हरे। तो भाई संत महात्मा कणो आवे, अन मने की ठा पड़े भई संत महात्मा आया? थोने हेंगों ने गों रों ने कऊं भाई, जको संत महात्मा आवे कोई, तो मने थोड़ी इतला कर दिया। हरे सा। तो एड़ी समय बरती, एड़ी कोई टेम पुल। आबू रे पाड़ां में बैठो तो जूनो जती, कोई है जको पूर्ण माला फेर पूरी कर न उठे ऊं उठ्यो। दे वे नगरी में। तो नगरी में आयो अन वो याद आ गई बात, अरे ब्राह्मण देवता कहता ना के संत महात्मा आवे तो मने कया। आज आया। संत आया। तो टाबरियों हुड़ी करो, जाओ, ब्राह्मण देवता ने बोलाओ। जोर होगा दे महाराज। हरे सा। हुआ। टाबरिया नाठा नाठा दे ब्राह्मण देवता रे घरे जा न कयो, ब्राह्मण देवता महाराज, आप कहता संत महात्मा आपणे गों रे मों आयोड़ा है। हरे सा। तो ब्राह्मण देवता उठे हतो जो झट देनी आयो रियो जरूर। महात्मा जी खनो दंडोत प्रणाम कीना। अर कहे बाप जी बढ़िया काम कीनो, म्हारे घरे हालो। हरे सा। तो संत महात्मा कहे भाई हालो, आप इता भाव प्रेम राखो हो संत महात्मा हूँ, तो हालो। हमें वो संत महात्मा ने जको ब्राह्मण देवता ले पा गया घरे। हरे सा। घरे ले गया तो 15-16 गायों हुआड़े। अर कोई बात री कमी नी, कमी न होवे लड़के आली। सब बातों रो ठाट, हरे सा। बीजी सब बातों री लीला लेर। तो महात्मा जी ने आसन लगा दीनो, विराजमान कर दीना। अर ओ लोग लुगाई बेवे बाप जी री सेवा में लाग गया। हमें गायों दुवे, अन दूध है जको कढ़ाई रे मों रेड़ावे, अन मों काजू किशमिश नोखे, अन बाप जी पावणो हरू कर दियो है दीनो। हुआ, आप देखाओ तो हुआ 10 दिन, हुआ 15 दिन, ओ महीनो न, ए 2 महीना न, 3 महीना न, हुआ 12 महीना न, हुआ 2 बरस न। 12 वर्ष भले गुजार दीना। वे ब्राह्मण देवता सेवा करनी हरू कीनी तो वे भौतरी कीनी। और महात्मा जी आसन लगा न 12 बरस उठे तपस्या कीनी, एथी हरू कर दीनी। दूध पिए, वो बैठा राम जी ने याद करे। हरे। 12 वर्ष हुआ, वे महात्मा री पल खुली। ओहो, 12 वर्ष हो गया। कदे अन ओ ब्राह्मण देवता सेवा करे, मोंग की करे? आ तो काम घणो कर दियो ने। हुआ, महात्मा जी बैठा ब्राह्मण देवता ने यूं कियो के ब्राह्मण देवता, के हाँ, कल हमारा धूणा यूं चला जाएगा। क्यों बाप जी? थारे कोई सेवा में फर्क पड़्यो? टेम माथे है जको आप री सेवा में की कोई नी, के काई कयो, आप है जको क्यों धूणो उठाओ? के नहीं भाई। 12 वर्ष हो गया धूणो लगाए नों। अब कल है जको सुबह रेवंत की। वा यों कयो अंडी रुक 4 बजे, 5 बजे ग्वालियो गायों ले न आयो घरे, बाखड़िया बाखड़िया ढोर लाया, कोई रे आधो होंसल न, कोई रे एक होंसल न, कोई पाव री दूध करे, कोई आधो किलो, कोई एड़ो एड़ो, दूध करने वाली अखरोट गायों तो हेंग ना डल गई। ग्वालियो तड़की ले आयो पाछो, रे गायों कठे के भागरा बिरिया? के गायों तो बाप जी ओ यों नाठे। जो धन हमजे जको, जकी ठोड़ चोरी करे, उण ठोड़ आपे जाए माडे। उनको तो खावणो नहीं पड़े। हमें आपे नौ कह रखो। ठीक है जी। हाँ, तो ब्राह्मण देवता करे, भागरा बिरिया हुए गायों थारे थन तिनका देता। अन म्हारे महात्मा जी बैठा, ई रे वास्ते दूध री म्हारे जरूरत है, थे गायों वो को लायो। के वो तो गायों, वो तो खप्यो घणो, घिरा ही कोनी, यों नाठे। तो हुआ, ठीक है। ब्राह्मणी ने कयो के दीवड़ी में पाणी घात दे। अब हूँ जाऊँ गायों लारे, गायों लावणी पड़े। ब्राह्मण देवता देड़की ले न परो डलियो गायों लारे। हमें माँ दीकरी बे घरे। तो महात्मा जी तो धू मुखा फुर न बै, माला ले ली हाथ में। आ भगवान ओकरा ढूक गया। सुबह ब्राह्मण की मोंगे, ईश्वर महाराज परमात्मा आपने मोंग पूरी करनी पड़ेला, नणी ई ठोड़ खत्म हुई। महात्मा जी तो उई मोंग में बै गया रूपदार, पल लगा दीनी। तो भाखोटे पोर रे अंधारे ब्राह्मणी उठी जको झट देनी टोगड़ियो खोल गा ने दूण ढूकी, हर पासे दीनी आसर जको टोगड़ियो गा ले न ओई उआं रे लारे। ए ओ, अरे आज राम जी ओ गायों रे एड़ो की, वो ये नाठे, आए कोनी, आ दूध तो महाराज ने दूध पाऊं महात्मा जी ने जको आई नाहगी। आ केड़ी कीनी? ओई गा टोगड़ी ले भी नाठी, आ ब्राह्मणी आई घरे, आप री दीकरी ने, बेटा उठ तो। एक गावड़ी है, साटे माथे दुवाड़े, वो हेड़ काढ तो, महात्मा जी ने दूध पावणो पड़े। आ दूध नी पायो टेम माथे तो महात्मा है। हूँ तो वो गा लावण ने। ब्राह्मणी निकल गई गा लारे। आ बच्ची उठी जको झट देनी है जको गा परी दू, अर दूध हागेड़ो कढ़ा, मों काजू किशमिश दाख नोख, अर प्यालो भर ला न, बाप जी धू मुखा फुरोड़ा बैठा ही ता। गोडे खने ला न परो राख्यो आस्ते आस्ते। या तो प्यालो मेलणो हुओ। हरे। अर बाप जी रे मूंडे में वसन निकल्यो। जाओ बच्चा नवें महीने आप रे लड़को। अर लड़की ऊभी हो, हाथ ऊंचो खोंच्यो, जेड़े महात्मा जोयो। ए बेटा, थूं? अरे बाप जी, हूँ। थूं की कीनो थे? अरे थूं आई, थारी माँ कठे? के बाप जी, वो तो गा लावण बी गी, हूँ आई दूध ले, अन आपने कयो थारे नवें महीने लड़को, जणो म्हारी तो 12 बर आली सेवा अफल कर दीनी थे। ए बेटा, हमें की करों? बसन तो गयो जको गयो। जुग जावे पण बसन नी जावे। भगवान, नी जावे तो बाप जी म्हारे तो एक ही दिन में राखी कोनी। हमें महात्मा जी मोळा पड़ गया। अन बच्ची ने मोळी पड़णो हतो ही। अब वो तो अफसोस अफसोस में कहीं ठा पड़्यो नी। जेड़े ब्राह्मण देवता गायां ले आ गयो, ब्राह्मणी आई पाछी। पाछे लड़की ने पूछ्यो, के पूछो पूछो, मने तो रुळा दीनी। होयो की? के बाप जी ओ यों कयो मने तो। हूँ तो दूध ले जा कटोरो मेल्यो, बाप जी तो होमे को जोयो नी, जाओ बच्चा 9 महीने लड़को। सो कोई बात कोनी, बाप जी कयो तो बाप जी हार हाथ पगे पड़्यो। थोड़ो नोरो कर न, थोड़ो वसन पाछो हुद करा, शुद्धिकरण करा देहूँ गुरु। बाप जी तो सादर माथे बोंता ही धूणी आलो बाद दिन खीरा लेता ही थका। कुण जाणे कण देस गयो। रमता आतम राम, जोगी जो लियो विश्राम। बाप जी तो डल गया। सुबह है जको ब्राह्मण देवता, वे री घर पत्नी आया उठे तो आसन भभूत रे, वो भभूती को छोड़ी नी। अरे, आ केड़ी कीनी? लड़की ने पूछ्यो, दे वाल वाल, के वाल वाल आ यों कयो, हूँ गले पड़ी बाप जी, मने रुळा दी, तो की कयो? कयो के बसन तो खाली जावे कोनी। हमें थोड़ो टाळो कर सकों। कितरो? के थारे पेट में जिलमाओ कोनी, ने हथाली में जिलमा दों। यों कयो। हुआ, जिलमा हथाली में तो हथाली वालो बाजे, पेट वालो तो को बाजे नी। हथाली में के सालो निकले, 9 महीना फोड़े मती, 9 महीना सालो आपे फूटे, मों बच्चो जावे। आ कही, हुआ। हमें है जको हथाली में ब्राह्मणी लड़की रे निकलियो सालो। हरे। सालो मोटो होते होते 9 महीना हुआ। और माँ दीकरी बे, आगे पक्का खोलड़ा ता कोनी। कच्चा भींतड़िया ता तो जे आरिया ता तो ओरला ता और मोंई एड़ो गुजारो चलावता। लड़की कयो के आज तो माँ म्हारे हाथ री हथाली में कही में खाज आवे। हुआ, 9 महीना पूरा हुआ, तो वे यों खाज खिणण ढूकी, सालो फूटो, मों लड़को। तो हमें की करों आपी लड़के ने? तो कहीं कोनी। माटी रे ढाबू जे घणो ही ओनोड़ो पड़े, में घात न समुद्र रे कड़खे नोख र आऊं। हरे। जीव जनावर आपे खाए। तो परमार्थ चीजों तो उपद्रव होतो, तो उण कुण मारे? मार नी सके कोई। तो उओं रे ब्राह्मण ने गों रे न समुद्र रे बिसा में रामानंद जी री कुटिया बणायोड़ी, आश्रम। हरे। तो रामानंद जी री आंख्यां पर पट्टी बांधोड़ी 12 वर्ष। हरे। 12 वर्ष पट्टी बांधोड़ी, चांद रा, सूरज रा, जीव रा, जिनावर रा, मानखे रा, केई रा दर्शन करना नी। हरे। उठे पट्टी बांधोड़ी जावे समुद्र में, आप रे सिनान, लंगोटे बीजी खोल, पाछा आसन माथे बै जावे। 12 बर बुआ रो मार्ग बुओ मोटो। हरे। ए माँ दीकरी बे उठे, वो ढाबरी ले न तो बच्ची ने घात मों। रामानंद जी आलो मारग आयो मोटो। का टप देणी मेल थई थके गिरगी पाछे। अरे। तो उई दिन ने जो मेल पाछे बड़े, रामानंद जी रे 12 बरस पूरा हुए। अरे। उई दिन ही हुआ, रामानंद जी उठे आपरी कुटिया में, आश्रम में, उठे जको मारग मारग जावता हदाई, के आगे ढाबरी पड़ी तो। अरे। लड़को घातोड़ो, मों मेलोड़ो, जे लागी ठोकर। का ओ टाबरियो उगर मों कुंडी मों निकळ गयो। अरे। आय टाय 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 रड़ण ढूको। हाँ। अन रामानंद जी की ओरे रुळ गयो। अरे, अरे। अरे, ईं री माँ भागभरी कैठा किया की, अरे मने हराप दे, मारी माळा भी गमावे नी। अरे। अठा जो दौड़िया जो दट देणी जा समुद्र में पा खिर, आपरी लंगोटी बीजी खोल, स्नान बीजो कर, 12 बरस पूरा हुआ, पट्टी खोल आया पाछा। हाँ। पाछा आया तो ओ तो लड़को रोवे पड़्यो। अरे। उवा कोनों मों कीड़्यों झाड़ी, धूड़ बीजी झाड़ी, फूंकों दे, आछो कर पाछो हुआण ढाबरी मों। अरे। देखे भाई पट्टी बांधोड़ो आंधे जेड़ो, आंधो हतो लागी, क्षमा करे, हमें माफी सा, यों कर उवा पाछा आपरे आश्रम आ गया। अरे, अरे। तो उवे ही समुंदर री सेवा कोण करे? जलावो अर जलावी। हाँ। उवों रे संतोन नी। हाँ। ओई बोंझिया। अरे। तो ए 70-70 बर रा हो गया ओई। अरे, अरे। तो जलावी कहे जलावे ना के जलावा, 70-70 बर रा हो गया। हाँ। आपे सेवा करतों ने रोमजी दीनो तो दे, हमें है जको आपां उठीजे बहीजे नी। हमें हो पालो। हाँ। तो जलावो कहे भाई जेरी समुद्र री सेवा करों हों, हाँ, सेवा रा फळ मीठा है। हाँ। हमेशा ही सेवा, केरी सेवा करो, सेवा रा फळ मीठा, करणी सेवा। अरे। हुआ। ओई आया, उई दिन उवों रे 12 बरस पूरा हुए, हाँ, समुंदर री सेवा रा। आन उवे हिनोन बीजा कर, आपणे भगवान ने प्रार्थना कर, अर पाछा कपड़ा बीजा पैर बहीर हुआ, नु टाबरियो रखी ने जोर जोर रड़ो। जलावी कह्यो जलावे ना के हुणो, टाबर बाळ हाद दे। काली ए, बाळ आपणे हता ही कोनी जणों आज कां पड़े। अरे। एथी समुद्र माथे बाळ। हाँ। हुणो। हाँ। हुणियो के हो। टाबर रड़ो करे। अरे। ए, ओ एथी ज करे। अरे, अरे। जलावी नाठी आगे गई, एक माटी रो बर्तन रो ढाबरी ठायोड़ो, मों बच्ची ने हुआणोड़ो बैठो। अरे। झप उठा लीनो। अरे। आपणे पेट में दीनो तो रोमजी ई दीनो। अरे। बढ़िया। हाँ। भगवान ना वीणती कीनी, प्रार्थना कीनी, हे भगवान महाराज, आप तुष्टमान हुआ, अरे, तो मारे तो आगड़ को, मारे थणों री सहस धारों खुल जावे तो इन पाळ पोस मोटो करों। अरे। सहस धारों खुल गई। अरे। अमे उवे ना सुंगावण हरू कर दियो। तो बीजो तिल बधे, ओ जव बधे। अरे। ओ तो परसे चीज, दूई चीज हुवे। हाँ भाई। ओ यों करते करते ने जको ओ 12 महीनों रो, ओ 2 बर रो, 4 बर रो, 5 बर रो, 7-8 बर रो हुओ। अरे। अमे आक तड़ी रो ठायो तंदूरो। जलावे ने हावेड़ा सितरे बेळू बीजा करा, बिछोण बीजा कर हुआण, अमे तड़ी माथे भजन गावणा हरू किया। अरे। जको एड़ी सोणी तो करे राग। अरे। एड़ो मीठो इमरत बोले, जको मिनख देखे भई भल बोले नी ओ टाबरियो। हाँ। एड़ी भाषा में ओ बोणी बोले। अरे। तो गों रा मिनख है जको नेड़े डोणे डोणे हदई हुणे। अरे, अरे। एक दिन हुणते हुणते दे रोमानंद जी आश्रम में। अरे। उठे रातड़ी रोक्या, रोमानंद जी भजनड़ा बीजा हुणाया, रोमानंद जी रे ओ सेलो कह्यो, बापजी, भजन तो थे ई गावो हो, हाँ, पण एक जलावे रे घरे इतरो छोरियो है, हाँ, जको क्या तो बाणी बोले है, हाँ। अन केड़ी सोणी राग करे। अरे। जको हुणबो ज करो। अरे। जेड़े कोई सातरंग हतो उवे कह्यो, बापजी, थेवो तो थोंरो दे। हाँ। हैं? के थेवो थोंरो आपरो दे, नों तो आपरो दे। ना भाई, हूँ जलावे एड़ी जात ना हूँ सेला थोड़ा ही करी। हाँ। मारे सेला सेवकी घणा ई बीजा ई। हाँ। के नहीं सा। रोमानंद रे बने कोई। थेवो तो आपरो दे। हाँ। हालो बताओ। हाँ। का वो भगत ही भेळा, रामानंद जी भेळा, दे जलावे रे घरे। हाँ। तो जलावे कह्यो के भाई, आज तो हैंग संत महात्मा, गों रा मुखिया भेळा होन हागीड़ा आया। हाँ। आज तो बढ़िया कोम कियो, जोर रो। हाँ। दिन रे बदावण गया, रात राख दीना, उणों ना खाणा पीणा कराया, आछी तरह उणों री सेवा कीनी। अरे। सेवा कर ने हमें ओ है जको टाबरियो ले तंदूरो बैठो भजन गावण ने। अरे, अरे। रामानंद रा भणे बाळका न बोले दास कबीर। अरे, अरे। का रामानंद जी कहे, ए छोरा। हाँ बापजी। रामानंद जी रो कोंकर नों ले? हाँ। ए रामानंद जी बापजी मारा गुरु महाराज है। अरे रामानंद जी तो खलड़ा हूँ हूँ। हाँ। थारे कदे ता गुरु? हाँ। आप। के हाँ। तो हगी ठई गो तो खावण को पड़्यो। भले जोण दावत। लादत तक नी लादत। हाँ। धण थे तो आशा ने हगड़ा आया। हाँ। अरे बढ़िया, ओ तो ही मारो भाग आछो। हाँ। गुरु महाराज घरे आया। क्यों बाप थे यों नटो की करो? हाँ। के नटो तो मैं तन सेलो कद कियो? के देख, हाँ, हूँ एड़ी जात ना हूँ सेला करों कोनी। हवे। के बापजी, सेलो करे जणों की करे? कोन में फूंक दे, माथे हाथ दे, तो कोम करे, को करे के हो? हाँ। तो हूँ दीठो माटी रे बर्तन में कुंडी पड़्यो तो। हाँ। अन थे कोन में फूंक दीनी, कीड़ी झाड़ी। अरे। पछे सेला कोंकर, काईं लागे? हाँ भाई, ओ तो हूँ, तो मारे गुरु महाराज जो नी। हाँ। ए बता केड़ा हुवे। कोण दे गुरु? गुरु। हाँ। ओहो, का ओ तो रोमानंद जी ना थका दीना। हाँ। हमें है जको सार पोर साओ बीजे पी न बहीर हुआ का कबीर जी लारी। हाँ। तो रोमानंद जी कह्यो क रे छोरा तू? के बस हमें कहीं कोन। हमें आप मिल गया, हमें हूँ थोंने छोड़ी थोड़ा ई। हमें गुरु मिल गया, हमें हूँ थोंरे शरणों री सेवा हूँ करी। हाँ। तो जलावो न जलावी कहे रे छोरा थू इधर जाओ, के एड़ो कोई थे पीड़ो खा को जणियो नी। हाँ, अरे। थोंरी पूरण कर दीनी। हमें मारे गुरु महाराज रे जा न आश्रम में मारे गुरु महाराज री सेवा करी, अन रोमजी रो नों लई। अरे। गुरु महाराज रे आश्रम में। अरे। उठे गया तो गुरु महाराज रे की कोम पोलायोड़ो? हजार एक मूरते पड़े देवी देवता रे। अरे। जको पाणी में धोणे, हागड़े साफ करणे, पछे केकू चरचणे, पछे ठई मेलणे, पछे और अगरबत्ती करणे, धूप ध्यान करणो, एड़ो कोम पोलायोड़ो। हाँ। वो तो दिन उगे धोण बे जणो अंटे तक वो धोई जे, पछे वो तिलक काढे जेड़े सेवा री टेम हो, हूँ नी टेम हो जाओ, वो तो राम जी नों लेणे री टेम हो नी रही है। हाँ। तो एक दिन कबीर जी पूछ्यो के बाप जी, अरे। राम जी रो नाम कई टेम लईजे, के कई वेळा लईजे? के राम जी रो नाम भाई कणो ही ले सके, कोई टेम कठे ही ले सके। हाँ। हुआ बाप जी। कठे भी ले सके। कठे में भेळा। हुआ। अरे। सुबह घंटे के अंदर कबीर जी ने हेलो कियो, कबीरिया। हाँ बाप जी। अरे भाई फुर्ती कर, आज तो ठा नहीं कोन करी पेट में कईं गड़बड़ होगी जिको, बोतल लग डब्बो भर, निपटण जाओ। अरे। हाँ बाप जी तैयार है। डब्बो भर मेल्यो। हमें रामानंद जी बहीर हुआ, आप लारे हरी पर पलटा। आका में ढल गयो भेळो। अरे। रामानंद जी है जो कोई ठों ओट निपटण बे, हाधो राम राम। हाँ। अरे भाग रा भरिया, थू केड़ो राम राम करे। का वो ठों छोड़े जा बीजे ठों पूगा। उठे बैण मौको होए के हाधो राम राम। अरे मोटी, ओ केड़ो संसद लागो। हाँ। लारे, लारे। लारे, लारे। यों बैठ नी एक ठों में झट कीनी, कबीर जी पाछा आया रा। रामानंद निपट निपटा पाछा आया, आवता आवता हंसे। कबीर जी बोलिया, बाप जी, हंसो की कर? हंसो की मोटी, आज मूरख माला एड़ो मिल्यो आदमी, जिको निपटण नी बैहण दे। क्यों? हूँ मोटी निपटण ठों ओट हेठो बे, हाधो राम राम। हाँ। ओ बाप जी तो थे कहता के राम जी नों कई जगह ही ले सके, कई में तो ई जगह भेळी है नी। हाँ। का आप दीठो, यो की करके? तो थू तो ना? बाप जी हूँ कहणा रहूँ। हमें यो करते करते जो को कोई जागण ना आखा आ गया। अरे। कबीरा, अरे। फुर्ती कर, आज इणी मूर्तियों ने स्नान बीजो करा, तिलक बीजा करा, अगरबत्ती कर, दिन थके अठे हूँ भों घणी, जागण माथे जावणो। अरे। हो बाप जी, हूँ हमें ए कराऊँ। यो कर बाप जी कोम लाग गया। कबीर जी बड़िया मों, जो को भले घर री कोई ओढणी आयोड़ी थी, हाथ पोंच एक लंबी, चार एक हाथ रे पेने री। अरे। झट भी बिछा नो मूरते हैंग ला छेपे की माथे हरू। अरे, अरे। मूरते मेल माथे, अने दीनी गोंठ, अने पाड़े तो बेरो। अरे। थे दे बेरे रे मों। अरे। गुरुजी आया पाछा, पूछ्यो, रे कबीरा, कीकर आज वो हूँ कीनो? के बाप जी करो की, आज तो हूँ बात एड़ो कीनो। केड़ो? कहे, मैं आपे ही हिनोन करा हूँ। अरे। आपे बिलकिया। भगवान कया, आपे करा। कयो के भाई ब्रह्मजल में आपे हिनोन करणा हूँ। अरे। अरे। अरे गेला, ब्रह्मजल केड़ो? के तळे में। हाँ। तो तळे में वो की आपण की उबारे? हाँ। वो तो डूबे। हाँ। के बाप जी, ओ डूबे तो आपण की तारे? पे हावे ओजा को क्यों करो? अरे। ए बाप जी, वो थे छोड़ दो। हाँ। आओ मोयले गेले, रामजी रो नों हुणाओ, रामजी रे नों री माळा फेरो, जको जीव रो भलो होए। ए मूरत है ना तो हाथों ठायोड़े कईं है, नकली है। हाँ। असली मूरत आ है। अरे। इण मों है भगवान ने विराजमान, इण ओळखो। तो की करो? के हमें बाप जी, ई में तो कईं हो ही नी रह्यो। अरे। जणो है जो को रामानंद जी आपरो शरीर छोड़, अरे, बाणिये रे घरे जलम लियो, धर्मीदास ही बण्या। अच्छा। धर्मीदास जी बण्या तो बाणिये रे कई दिन है जो को लेखा चोखा करणा पड़्या, कई पढ़ाई कराई। हाँ। पढ़ाई स्कूल, घरे आवे के बइये नोख दे आगे, कितरा लेना, कितना देना, कितना ब्याज कितरो हुओ। अरे। उ चक्कर मां पड़्या जणो कबीर दीठो गुरु महाराज भले अळूझ गया। जणा बजे उठे हूँ निकल्या। जान बणी जगह हेलो कियो। अरे। तीन तुरबीण रे ऊपरों फळियो सोहगम फूल। अरे। उठे धर्मराज रो बैसणो तो निज अंसर जुग भूल। सुकृत फूल गुलाब रो गरु बिन लखियो नी जाय। जाय। हाँ। तीन एरंड रे ऊपरों फळियो सोहगम फूल। फूल। जिगर मिगर हुए देश में रे बाजे अणहद तूर। तूर। अरे सुकृत फूल गुलाब रो गरु बिन लखियो नी जाय। हम हमारे कोठे खड़ो रहो सतगुरु के पास, खिड़की खोले हरि ने जोवियो तो राय अगम नो जाय। अरे सुकृत फूल गुलाब रो गरु बिन लखियो नी जाय। अरे। ओ हंसो उण देश रो नी आवे नी जाय, केवे कबीरो धर्मीदास नो तुझकू दूं लखाय। अरे। ए बाप जी, अठे आन भळे पज गया थे तो माया चक्कर मों। जणो है धर्मीदास जी आया बार, बार आया, जणो कबीर जी रे पगे पड़्या के मोटिया तू पोंतर गयो। अरे। पोंतर गयो भाई, लाभ नोके, कितना लेना, कितना देना, ई चक्कर में पड़ गयो। अरे फिटो मारो ई चक्कर में। हाँ। जणो है जको, ओ भाई छोड़ा, और शिष्य बणा, आपरो चेलो बणा, अच्छा उपदेश दे, तो बोणियों में धर्मीदास जी महात्मा हुआ। अरे। गुरु महाराज हाचा हता जणो। कर्म कर्मा गति, कईं पूर्वला लेख, कईं सतगुरु साचा मिले, कईं पोते वे बमेक, कईं पहले भो री कमाई वे, कईं राखण ने जगा वे, अरे, कईं गुरु महाराज हाचा वे हागड़ी, तो चेले ने भाई भिन भिन करी माने समझावणो है। अरे। तो समझा सके, नी जणो तो दोरो काम है। वाह, वाह जी वाह, न्याल कर दिया, न्याल तो। अरे सा, अरे वाह। जोरदार, जोरदार, बढ़िया न्याल मोहित जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपने। धन्यवाद तो आपने तो, बैठा बातों करो, हुणो। हाँ। भली हुए देखो रे, भगवान भलो करे। हाँ। घास ना जोड़ा, एक बार बिल थोड़ी ठा दे, छोटी ठा रहे हैं। बाप जी की लगातार बोले तो ना, तो थोड़ी वो हाँ, थोड़ो मारे मगज में थोड़को ये रो। हाँ। बीपी आलो ने जो को बोलणो कईं मना है घणी। थारे चेलो उमारोम देख रया है। लियो। उमारो तो काल ही भेळा ही हता, मैं बातों कीनी, मने आप देख तो भेळा ही हता, बातों करता। हाँ। उमो कयो। बाबू सिंह जी, राम राम सा। बाबू सिंह कया। बाबू सिंह जी, बाबू सिंह जी। उमाराम कया है, उमाराम कयो है। बाबू सिंह जी पोकर म्हारे, पोकरणा। उमाराम तो दिले बार। जालम सिंह जी भाटी साहब, गाँव मारो तो केसुमलो है। हुणो आज तो गाँव की कन बात, बात आज हुणो, बाकी पेज मारो केसुमला पाना, केसुमला पाना। हाँ, लाइक फॉलो कर दे ये पेज ना, सुणना राजस्थानी रा। केसुमला पाना। बापजी, होमी जी ढोणी रा है, दलपतपुरी जी बापजी। ये घणा घणा जाणीजे है। एक बात बापजी थोड़ी छोटी ठाओ, पछे अपने आराम करे। हमें इतना जणा जरूर आया, काफी जणा जरूर आया। ना जरूर आया, बढ़िया ही है। आगड़ी जी है। बहुत धन्यवाद है। हुणे जको ने घणा रंग है। परमात्मा री वार्तालाप है। परमात्मा री बातों, हुणण री बातों है। जको मैं ही बैठा बंतल करो। ना, बढ़िया, जोरदार वातावरण है। और ये हरि कीर्तन ही है। हरि कीर्तन, हरि कीर्तन कोई भजनो हूँ देखे भाई, भजनो रो कोनी, हरि कीर्तन तो है वो मोटी चीज है नी। अरे। वार्तालाप चले तो ही राम जी रे नौ री। ईश्वर नो आवे। और सत्संगत भजन भाव है तो ईश्वर रे नौ रा। हाँ। जको आ तो वार्तालाप तो सही चले है। अन हुणे जको ई हदे बतोईजे, हुणे, हुणावे, आगे आगे है जको शेयर करे। हाँ, शेयर करे। ठीक है जी। हाँ। जको जीव रो कल्याण होवे। जीव रो कल्याण होवे। पाप दोष दूर होवे। दूर होवे सा। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। परमात्मा नो लेने वो शेयर करो, घड़ी घड़ी। एक एक बार शेयर करो, हूँ तो शेयर हमें कोई बिना बात के शेयर कर दो। कर दो भाई, आगे सब है थी। हाँ। कर लो, आगे सौ बेती। सौ बेती कई को। बेवण दो। गाड़ी तो आड़ी चाले, भौर भचीड़ा खाए। राजाओं में नाथ सिंह जी, जय माता जी, जय माता जी। धन जी। है? नाथ सिंह जी रणिया देशीपुरा रा है, जो अपने थोड़ा खास प्रेमी है, हाँ, जुड़्या है, हाँ। मारी बातों हुण्या करे। नरेंद्र जी वगैरह। तो राजा परीक्षित पर दुखों रो काटण वालो राजा हतो। अरे। परीक्षित राजा। परीक्षित राजा रो तो नौ ही भलो आयो। तो परीक्षित राजा रो कांई नेम हतो के अपनी नगरी रे मो कोई लुच्चो लफंगो, अरे, एड़ो अपने नगरी में नी आवणो चाहिए। हाँ। उण री आण दुवाई बेती। अरे। तो जेड़े कई बैठे बात कर दीनी के भाई हमें कलू आवे है। कलू बहुत खतरनाक चीज है। तो राजा परीक्षित ने ठा पड़्यो के कलू। के कलू तो मारी नगरी में ही आवण को दों। नेड़ो को बेण दों। नेड़ो को बेण दों, आवे की। हाँ। तो हण फण होपो पड़्यो। हाँ। अन राजा परीक्षित घोड़े माथे हंज कर। अरे। आपरे गौर नगरी रे पाड़े पेरो देण ने पधार्यो। पधार्यो तो आगे एक है जको गा नाठी जावे, तीन पग, अरे। एक बळद, एक मोटो होट लियोड़ो नु ने बिठाई जावे। अरे। तो राजा है जको घोड़े ने झाल थोड़को दीनी के पूग बेगो, है कोण है? हाँ। जा फिर्यो आडो। अरे। आडो तो राजा घोड़ो फेरियो ने गऊ बोली। अरे। के भाई राजा होणो चाइजे ओ। अरे। इतरो कयो, राजा रे कोन में आवाज आई के गऊ माता है न, के आ राजा मने ओळखे। हाँ, कद री ओळखाण है? आ ओळखाण केड़ी जणो? हाँ। अरे। राजा पूछ्यो, ए माता, तू गऊ माता है, मैं तो ओळखी कोनी, तू कहे के राजा है। अरे। आ बात। अरे। के मैं तो नी ओळखी। अरे। जणो ते मने ओळख लीनो। तो के तू राजा परीक्षित है। हाँ। परीक्षित राजा। के परीक्षित राजा तो परीक्षित, मारो नो तो परीक्षित। तो मने ओळखी नी? के ना। अरे। हूँ धरती माता हूँ। धरती माथे पाप छाईज गयो। अरे। जको मारो एक तो पग बिल्कुल अलोप हो गयो। अरे। अब है जको हूँ हमें अठे हूँ, हाँ, जा रही हूँ। अरे। तो ठीक, पूछ्यो बळद ने, रे थूं। अरे। मने थे ओळख्यो के ना? हूँ धर्म हूँ। अरे। हमें धर्म ही हट गयो। हट गयो। हाँ। और अब म्हारे अठे में रहने जगह ही कोनी म्हारे। जाओ, जाओ। पण हमें दिन थारी गिणवाई छे। अरे। थोई म्हारे लारी बने बेटा बहुत त्यार हो जाई। हाँ। आवणो ही पड़ेला। दोनी घणो बणेड़ो। हवे। अरे। ठीक, बियां ने तो परसो हो गयो। हमें वो पूछियो आदमी ने के रे भाई, थू कौन है? हाँ। के मने थू ओळखे? हाँ। के ना। कळू केवे नी? हाँ। ओ हूँ हूँ। हाँ। तो राजा दीठो, हूँ तो कोकड़ में को बननो चाहूँ नी, ओ तो आ गयो मुड़ंग मिंगड़े माथे। हाँ। होट लियोड़ो। जको के राजन, जो मैं हूँ मेल मुलाकात राखी, म्हारे कहने बई तो चार दिन थारे होरा निकले। निकले। अरे। और नितणी म्हारो राज, हूँ अठे तने जको पाव पाणी को पीण दूँ। अरे। अरे। अरे, राजा दीठो के रे, ओ तो रूड़ो आयो, गेडी ले ने हमें तो मिंगड़े माथे, हूँ तो कोकड़ में की हपाई घेरे रो आयो। अरे। हाँ। तो हमें की करो? के हमें वो कळू बोलियो के मने यों कर, हाँ। चार आसण देरा। अरे। तो चारों आसणों माथे हूँ बैठ जाऊँ, मैं हूँ मेल मुलाकात राखजो, थारे कई दिन थारो बेड़ो पार। होरा सले, नहीं तो थारे दोरो काम हो जा। काम है, हाँ। हमें मांगे तो के बोल। अरे। तो के पहलो पाड़ो तो भाई जुआ री, जुआ खेले वो तने दो। अरे। और बिल्कुल हागेड़ो बढ़िया। ओ, ठीक है। म्हारे बढ़िया, म्हारे लायक है। हाँ। तीन वळे दे। हाँ। तो सोने में सो। वेश्या रो पाड़ो थने दीदो। का बिल्कुल वो जोर है। ओ, ठीक है। हागेड़ो। हाँ। बे वळे दे। हाँ। तो के जकी ठौड़ मांस मदिरा जीव कटणी वे वो, का ओई, ओई हागेड़ो। ओई जोरदार है। एक वळे दे। हाँ। तो के होनो वे जकी ठौड़, होनो वे जकी ठौड़ तने दियो आसण। अरे। हुन में हुन आ गयो, माथे होने रो ताज हतो। हाँ। जब विराजमान व्हे गया। अरे। राजा रे शीश में। राजा रे शीश में बैठां ने ऊंधी उकली। अरे। राजा परीक्षित रे गुरु कुण हतो? बाबू जी, आप ही बताओ। हाँ। यां बतावे तो हमें भी नो आया, जो हमें कहते चेलो कहो तो उन गुरु, यो मन से हागड़ी ध्यान सिटाई कोनी। अरे। एक हिंगवी ऋषि हतो, हाँ। एक लोपासुर ऋषि हतो। हाँ। एता दे भी। अरे। हमें गरु कहियो तो। अरे। तो हमें पाछे गरु ही लागे। हाँ। गरु बैठो अपने अठे एरी मौन सोना बाले हावणी, हाँ। आ नमनाण किया झालिया ही कोनी, हाँ। जाओ तो माथो ही बाडी भैंस देनी रो। अरे। हमें कळू बैठोड़ो मों। हाँ। घोड़ो घेरियो पाछो। हाँ। पाछो फेरियो तो राम जी रा प्यारा भगत, वे मार सके नी कोई, कुण मारे? अरे। वे जको ऋषि रे नेड़ो आयो का सांप। तक्षक नाग पड़ियो। हैं? तक्षक नाग पड़ियो मृतक। हाँ, नाग मरोड़ो पड़ियो। अरे। ई घोड़े में सरुड़े छुट्टी में वड़ा ले गरु रे गळे में तीन चार ओंटा दे दिया। अरे। लोपासुर ऋषि रे। अरे। दे आपरे रेवण दे गयो। अरे। तो हिंगवी ऋषि फेरी फेरण गियो तो के दी बस्ती चेतावण ने। अरे। पाछो आयो के घोड़े रा पग पड़्या, अरे। अन गरु रे गळे में मोरी बैठो हतो। नाग अड़ाइड़ पड़्यो। अरे। वो बेटो चेलो एक चीज होया करे। हाँ। चाहे चेलो, चाहे बेटो। हाँ, अरे। बेटो तो केरो? ऋषि रो। ओ बेटो चेलो हागी हागी जतो। हाँ। हाँ। अरे। हमें उरे बेटे रे मों काळ उपज्यो। अरे। ओ, म्हारे बैठे ने गळे रे मों नाग अड़ा जावे। अरे। अरे। लादे जी ठोड़ खतम करो। अरे। पण निकळ गयो, हमें की करो। नाग नो ओंटा खोल, उणने कयो जाओ। सरजीव कर। सरजीवण कर कयो जाओ, उण ने जा खा, खतम कर। अरे। चार कूंट 14 भवन में केथी उरी जुगती मुगती नहीं हो सके। अरे। जको गळे में नाग अड़ायो, उने जा खा। अरे। ओ हराप दे दियो। अरे संत। हवे ओ हराप दियो, नाग तो जिंदो होन बहीर हो गयो। अरे। अन गुरु महाराज री पल खुली। अरे। अरे, काई कियो भाई? के की केवो, ढिगल पड़्यो तो नाग रो, हणो जो नाग तो बहीर हो गयो, पण थारे गळे में अड़ा गियो, घोड़े वाळो कोण हतो, मने लादो होतो खतम कर दे। अरे। अरे, वो तो राजा परीक्षित हतो। थे हराप तो कोई? के मैं तो दे दीनो। अरे। की दीनो? के ओ नाग एमें खावण गयो, हातों खाए। अरे। तो जा उण ने हावचेत कर। अरे। के भाई थारी जुगती मुगती करणी होय तो कर सके, हातों तो नाग खाए। अरे। डसे जके मों फरक को। जके कोई फरक कोनी। अरे। हवे राजा जाय मुगट है जको आपरे तखत माथे मेल बैठो, पाछी है जको हुर ठइये आई। अरे। ओ हो हो, म्हारे गुरु ने हूँ आज। अरे। ओ मैं गजब कर दिया नी, नाग अड़ायो गळे में। अनर्थ कर दी। अनर्थ कर दीना, यो। अरे। होच करे, जाओं, हीरकणी लाओं, हुल खाओं, खतम होओं। धरती बागो दे तो जमी रे मों उतरों। अरे। मैं हूँ तो काम केड़ो कियो। अरे। म्हारे गुरु ने गळे में नाग अड़ा दीनो। हाँ। जेड़े वो ऋषि जा पूगो इजरो। ओ राजन। अरे। हराप हो गयो। ओ नाग डसे तनो हातों दिन, जुगती मुगती करणी वे जको कर ले थारी। अरे। हवे ओ तो के पाछो रो वळ्यो। अरे। तो हमें है जको राजा परीक्षित रे लड़के रो नों जिलमेजे। अरे। जिलमेजे कयो म्हारे बाप ने नाग खावे तो हूँ जियो ही क्यों? अरे। हेणे हमजणे नों उगण आथण बिचाळे के को पत्र भेजे, कारट लिखे, समाचार कोई एड़ो उकाबी वे। ऋषि मुनि सब। ऋषि मुनि सब जको समझण आळा जको पधारो। आ रातों दिनों रे मों म्हारे पिताजी नाग नीं खावणो चाहीजे। अरे। राजा परीक्षित नाग नीं खावणो चाहीजे। ई मौत खतम होय तो कोई परवा नहीं। अरे। नाग खा खतम करे तो म्हे जीवता रह्या ही क्यों? अरे। हमें है जको हेणा हमजणा ऋषि मुनि महात्मा सब लोग हुआ भेळा। अरे। हमें उई ठोड़ भीड़ लागी हागेड़ी। अरे। हजारां ने करोड़ां आदमी तैनात हो गया। कई कई म्हारे उई कन उगी रो परचो है तो कोई कार कढाई मों को आवे नहीं, कई कई हूँ एड़ो झाड़ो जाणों, कई कई म्हारे एड़ो बरदोन लारे हूँ। अरे। सब हुआ एकठा भेळा। कई कई के म्हारे बेद रे जोर हूँ है जो हूँ एड़ी टेम पुळ काढ ने दई जको मों आवतो ई खतम। अरे। हवे हागेड़ी भीड़ लागी। अरे। सुखदेव जी मुनि है जको निकळिया पहाड़े कर। अरे। तो सुखदेव जी मुनि पहाड़े कर निकळिया, तो मोटा मोटा ऋषि मुनि हता जको सुखदेव जी मुनि पहाड़े जावे। जा आडा फिर पूछ्या, सुखदेव जी मुनि आप? तो के आ भीड़ अठे केड़ी लागोड़ी? अरे। के राजा परीक्षित हराप हो गयो। अरे। नाग डसे खाहे। अरे। उरे वास्ते, जुगती मुगती रे वास्ते भेळा हुआ। अरे। तो सुखदेव जी कह्यो के भाई, 1 सेकंड रे मों हूँ विनो भीमोण बेहोण सीधो सुरग भेजों। इतनी म्हारी ताकत है, अरे। पण खाए नाग। अरे। वो तो मेट कोई कर नहीं सके। अरे। अरे, एड़ा एड़ा मोटा मोटा आया, वो कोई मेकारो कड्डा नेड़ा कौन के, कहीं नीं वे। अरे। नाग तो खाए। अरे। ठीक है। हाँ। हमें हुआ है भेळा, सुखदेव जी ने थोरो कर लिया के बापजी आप वेद रामायण गीता में सब में सुखदेव जी ने कया, सुखदेव जी ने कया, हाँ। थे पहाड़े जाओ, राजा परीक्षित जेड़ा थोड़ा पुरस में अरे। के हालो, थे को तो हूँ हाल जाई, मने कयो नीं तो थे कयो, पण खाए नाग। ओ मेट म्हे हूँ नीं वे। अरे। अरे थे हालो, थे हालने मोर तो है के दूध आळो पाणी। अरे। हमें टोळ ले आया, हमें हागेड़ी भीड़ हुई। न हुआ भेळा, निकळियो दिन एक, निकळियो बे, निकळिया तीन, चौथो, पांचों, छठो, ओ उगो हातों। अरे। हमें हातों दिन ऊगो है। अरे। अर पछे अमर कथावां बीजी तो कई हरू हो गई। हाँ, हमें कितनी टेम रही। हमें उठे हूँ काळ है जको नाग निकळियो बुंगी मूं। जवान बण्यो, 25 बर रो जवान। अरे। हमें धंतर वैदजी मिले नी। आगे धंतर वैदजी ने ठा पड़्यो के सुखदेव ये थारे राजा परीक्षित ने सराप होए, नाग खाए, खत्म करे, हूँ माथे मीट नोखने पाछो सजीवण कर दईं। अर धंतर वैदजी री एड़ी मीट हती। अरे। मड़े माथे मीट नोखता तो जिंदो। अरे। इतनी वां कने कला हती। मार्ग में भेळा हुआ। भेळा हुआ तो नाग रे 25 बर रो जवान बण्योड़ो। अरे। धंतर वैदजी पूछे, "रे छोकरा, कोण है?" अरे। के हूँ तो काळ। काळ केरो? के राजा परीक्षित रो काळ हूँ, जो खान खत्म करीं। हूँ नाग। अरे। मने ओळखे? के ना। धंतर वैद हुणोड़ो? के हाँ। ओ हूँ हूँ। देखो। अरे। तू खा खोटी होई। ते क्यों आए? तू खोटी होई मती। अरे। जा परो पाछो। अरे। अर हूँ जाऊँ ही जाऊँ, थारो काम कोनी। के ना भाई। मारे तो वचन कीड़ो। मारे वचन कीड़ो, वचन तो कूड़ो जावे कोनी, मने जान वाने डसणो पड़े। अरे। थे धंतर वैदजी यों करो, ब्राह्मण देवता, थे जाओ परा पाछा, थोने दखणा भी दूँ, ठीक, बधाई भी दूँ। के कालो हुओ? थू एक दे, उठे हजारों भेळा हुओड़ा। उठे हूँ जीवतो करीं, मारी कितनी ओपमा होए। ओपमा होए, कितो मोन बढ़े। कितो मोन बढ़े। अरे, जाओ परा पाछा। हाँ, अरे। के ना। तो के आपणे परीक्षा तो कर लो। के परीक्षा काई कोनी, थू खा खोटी होई, हूँ माथे मीट नोखने जिंदो कर दईं। अरे। तो के ओ पेड़ ऊभो आंबे रो, तो कहनो तो। हाँ। तू थारी विद्या कर। विद्या कर। हाँ। जणो सर्प दीनी फूंक जको कणक कर दियो। राख। हाँ। राख कर दियो। अरे। कर दियो? के हाँ। अरे। किया है? के हमें तोरे मोड़े लागी। हाँ। का धंतर वैदजी माथे मीट नोखी का पेड़ है ऊगी। चार गुणा है जुड़ोगी। हतो जेड़ो जेड़ो फळ लगा दीना, जमी पड़ी। हाँ। अरे। ठीक है? अरे। के हाँ भाई, थे हो तो बता। तो ठीक है। तो के बापजी, हमें थे पाछा जाओ, थोरे खड़िया भरा दूँ। हाँ। दखणा हूँ, मोहरां हूँ, थे पाछा जाओ। के नहीं भाई। हाँ। तो यों करो, मने जावण दो आधो घंटो पहली। अरे। के कयो नाग। अन थे आधो घंटो पछे आया, हूँ मारो काम करूं, थे थोरो करिया। तो के ठीक है। आगे गयो जो आगे आछो धड़ो आयो, जको होने रो सोटियो बण फुट 5 एक। अरे। मार्ग माथे पड़ गयो। अरे। तो ब्राह्मण तो घणा लालची, तो कोई मने रंगीड़ो भाटो ही छोड़े कोनी, हागड़ो तर छोड़ो। ठीक है। अरे बखेरे लाग सुनते। अरे, हाँ। पण लहरो। और तो कमी को दे, तो बुद्धि हरे। हाँ। अब आओ, झट दे सोटी उठा लीनो। अरे, पण ओ तो हागड़ो पड़ियो, पण हागी ठई। बड़ी में माँ। हाँ। सोटी लियो हाथ, इये मोन, ओ हाथ कयो, लियो, इये मोन, हाथ कयो, अब आगे दे, खंवे माथे। हाँ। खंवे माथे, लारे फण लारे जतो। हाँ। आधी पूठ आपरी नी दीहे। अरे। मोय घालियो, सोटी भरियो ने मोय। जको मीट पूगो तिब्बा में धंतर वैदजी तैयार कर देना, आधी आप रे लारी मोरां देखे कोनी। अरे। रीढ़ री में होले गोठो हो गयो। हाँ। पिछली गोठ रे मोय खादो। खादो दियो झपीट जको। अरे। खाता। प्राण मुगत। अरे। हमें आगे गया तो गेट लागोड़ो, मील बरी भों रे मो यूं, यूं दली जा, आज टकरोड़ पर मो जाऊं कीकर। अरे। टेम थोड़ी न टेम होगी, मो जाऊं को दे नी, नाग करे विचार। हमें है जको सुखदेवजी मुनि जेड़ा कोई मोटा मोटा, विश्वामित्रजी जेड़ा कोई मोटा मोटा ऋषि हता जको कई भाई यों करो। बगीचे जाओ। अरे। फूलों री छाब भर लाओ, फूलों री बरसात कराओ। पुष्प लगा दो ठेठ। और ठेठ ठेठ पुष्प पाथर दो जको इने सीधो सुरग भेज दो। अरे। नाग बसा नहीं, सुरग भेज दो। अरे। हमें है जको कथावां ले ले उठ्या, अजर अमर क्या, जेड़ा मोटा मोटा मंत्र कहणा हरू किया। अरे। फूल ले आओ। अरे। नाग उठे फूल रे मों बीच बेण विराजमान हो गयो। फूलड़ा ला'न साबड़ी गोडे रे खने ही राखी। अरे। राजा परीक्षित रे। अरे। एन टेम ऊ मौके निकलियो बाहर, पोरे बने दे झटीड़ देखो। प्राण मुगत। अरे। हुआ तो नाग झाट बाई, अरे। राजा परीक्षित रो प्राण मुगत हुओ। अरे। और जिलमेजे है जको सवारे लारे हम्ब गयो ले मारण नों, के थी हैंग बातां म्हारे बाप ना खा गयो। अरे। वो कह रे भाग रा भरिया, म्हों की बिगाड़ियो? थारे बाप रो हराप हतो वो पूरो कीनो, म्हे माड़ा किया फिरों। अरे। कहे नहीं, नाग तो एक ही छोड़ों नीं। एड़ो वेदियों ने किया भेळा। लाओ जो मोरत, अच्छी टेम करो। नवकुळी नाग ने भेळा किया। नवकुळी नाग ने हूँ तो ये हवन साल सलाओ, हवन कुंड रे मों आवती दे दे हेंगों होमी। होमी। अरे। अमे है जको परनाळो घी होमणो हरू कीनो। अरे। अरे ब्राह्मणों ने बेहाण दिया, बाळना किया नागों ना हरू। अरे। तो नाग गोटा खा खा'न है बळ नवकुळी भसम। अरे। एक और नाग रह गयो लारे, खावण आळो ही। तक्षक। तक्षक है जको इंद्र रे सिंहासन रे ओटो जा बह गयो। अरे। कह्यो के बीजो तो हैंग रा आया, पण एक नाग लार रह गयो। केड़ो? के थारे पापा जी ने खाधो जको ही। अरे तो म्हारे तो ओटो ओईज हतो। लाल लाल मारी की करो? के तो ओ एक रह्यो, तो लाओ उए ने ही। अरे। अब उए री आउती देणी हुई हरू, इंद्र रो आसण उखड़्यो। अरे। इंद्र कह्यो रे भाग रा भरिया, मने के लियो। मने ही मरायो भेळो। अरे। आ राजा कोपियोड़ो है, राजा छोड़े कोनी, थोरी पीढ़ी सट कर दे। अरे। तो कोई उपाय? के एक उपाय है। केड़ी? के जावतो ई राजा जिलमेजे रा पग झाल लई। अरे। पग झाल'न कहे के बाप दीकरे ने राखे जकी जगह राख, गरु सेला ने राखे जकी जगह राख, म्हारी ए बीज बोड़ खत्म मत कर। अरे। नवकुळी भसम किए हुए न्याल नहीं हुओ तो हमें एक दिन लारे राखे जको थू मोटी। अरे। भलो हो परो। जे उबरियो तो उबरे, नहीं तो नहीं, कोई उबरनो तरीको ही कोनी। अरे। ओ इंद्र आसन गोटा खावतो खावतो नेड़ो आयो है, देवता इंद्र ने तो उठा रो लीनो। अरे। हमें ओ रह्यो लारे, जावते जिलमेजे रा झालिया पग। हे राजन। अरे। आप बड़ा हो। अरे। मोटो मोटी बिचारे। ओ तो ऋषियों रो हराप हतो, म्हारी की ऐसी जो हूँ खाऊं। अरे। वों रो हराप हतो, जे हराप कूड़ो हुओ तो वों रो अविश्वास हो जाओ के थे कह्यो तो की हुओ कहीं। अरे, हाँ। ए वास्ते वों रो हराप पूरो करण वास्ते मैं तो वों रो हिलो कियो, बीजो म्हारी नी ताकत। अरे। आपरे जो मर्जी वे तो म्हारो बीज बोड़ो मते गमाओ, मना जीवदोन दो। अरे। एक हाथ ने तो झालियो हूण, एक हाथ ने झालियो पूंछ। अरे। ओ तेल उकाळोड़ो पड़ियो ज हतो। अरे। वो तेल मों डोब'न बाहर फेंक दियो। अरे। तो 4 उंगल से रिया पर, 4 रिया पर। बिसले में कहीं। बिस में मीठू। अरे। ठीक है? आगे, आगे लारे, दो ही पर। सर्प गयो आपरे ठइए। अर हमें ओटे मोटा मोटा ऋषि मुनि हता, वों कह्यो भई होकरो मोमा भुआ रो, काको बडा रो कोई लाओ जो राज तिलक करों नी। अरे। आ राजगादी हूनी रहे कोनी नी। अरे। तो जिलमेजे कह्यो कि म्हारे बाप री राजधानी तो हूँ ही करीं, बीजो कुण करे? के थां हम्बे कोनी। अरे। थू कच्चो आदमी, पक्को नहीं है। अरे। ए गादी माथे जको राजा होए, जको तो पक्को हीज होए। अरे। के भाई म्हारे बाप री राजधानी माथे राज हूँ करीं, बीजे नूं थोड़ी बैठण दईं। पक्को कच्चो केड़ो? पक्को कच्चो केड़ो? हाँ। ते के देख, 6 महीनों रे वास्ते कच्चो तिलक कर देवों। अरे। 6 महीनों नेम माथे बुओ तो राज थारो है ही। अरे। और नहीं तो म्हे नहीं रहण दों। केड़ो? के देख, इंद्र थारे माथे कोप हो गयो फुल। अरे। इंद्र में दद रहा के हागड़ी बखाई, उठे में इंद्र तो कोटा काढ़े। अरे। अरे। अर थूं कोई जो करतो है तो बात करतो के ठीक है, वो जो करी हूँ हमके कालो। तो एक तो के इंद्र मेले घोड़ा, अरे। वेग और पवन, खरीदे मती। अरे। जे खरीदे तो और माथे चढ़े मती। जे चढ़े तो ई देस जाए मती। ई देस परो जावे तो अपसरा सूं भी बात मती करे। अरे। जे बात परी करे तो असमेध यग रो फल मत लए। अरे। असमेध यग करनो, भई परण लाई मती। अरे। एते बातों ने तो हूँ ए करो ही कोई। अरे। अरे। हुआ। अरे। सोमृति में आ गया। अरे। शुभ दिन को का धरती वहां बाबे घोड़ा। अरे। आहा, घोड़ा तो जोर आया के घोड़ा कोई राजा वे जको ले, बीजो कुण ले। के राजा तो एड़ा घोड़ा हूँ पचा लो मारे घरे राजधानी। अरे। अन वो मना क्यों देती? हाँ। अरे। और घोड़ो लियो, घोड़ो ले माथे कर हंजन, अ तो पवन भिळियो वेग। अरे। माथे चढ़ी ऊभो मोके उड्यो जो अंकार बेखे जम्मू कश्मीर आगे हिमालय पहाड़ ऊपर जा उतारियो। अरे। उठे उतारियो तो अपसरा धूड़ बाहर है, ऊपड़े पड़ी। अरे। ए बाला, थू कोण है? धूड़ क्यों ऊंची नीची करे, कंपी भरे, मने मार्ग माथ बहण दे ना। के थू कोण है? के हूँ राजा। के राजा तो ई धरती माथे है ही कोनी। अरे है ही क्यूं कोनी, हूँ हमें ऊभो। के थू राजा हुवो तो मारे दौड़े मिले थोड़ी जो। अरे। क्यों? राजा हूँ, राजा ने जो परणी देना रू। अरे। अरे थू तो आ, एक ने एड़े पछे आवे, हूँ तो परणी जाऊँ। अरे। तो परणीजे जणो कर बात। हाँ। ए टप घोड़े में नीचे उतरियो, बात हुई के यो है, अरे। मने ले जावे। हाँ। हूँ कूँ जको काम करनो चाहिए। अरे। हमें उ तो लारता तो घोड़े वाला तो पार हुआ। अरे। हमें अश्व यज्ञ री तैयारी। आ तैयारी करनी। हाँ। ले जावे। अरे। अश्व यज्ञ करे। अश्व नो यज्ञ करतो है तो हालो। अरे, हूँ तो करो पछा। हाँ। म्हारे घरे पो परियों घणो ही है। हाँ। पछा रो काम हेके उधार आंख मिचा दई। ठीक है। हाँ। हमें आयो रो घरे। अरे। घरे आयो ने ऊभा ऊभा आसण बिछा ले बड़े होके कुछ पत्र छपा ने भेज दिया कार्ड। अरे। अश्व यज्ञ री तैयारी, हाँ। जको पंडित हैणा, हमजणा वे जको सब आ एकठा हो। अरे। हमें है जको, तो के पंडित केड़ा? के पंडित बूढ़े नहीं लाओ। अरे। हमें छोरा लाओ। युवा पार्टी आला लाओ जको सिलोक कहता ही हंकीजे नहीं, बूढ़े री जिबान मों काईं अटके, बोल नहीं सके। भड़ाभड़ भड़ाभड़ यार सिलोक बोले जेड़ा लाओ। अरे। हमें अश्व यज्ञ री तैयारी कर दीनी। अरे। हमें जिले में जी भी रोने। वो जको सूरसेन री टेम में कोई बूढ़ो ब्राह्मण हतो, कोई ने बोलो, आंखी आंधो जागा माथे बैठो, जा उणने खंखारियो। अरे। ओ ब्राह्मण देवता, ब्राह्मण देवता। के हाँ सा। अरे म्हारे राजा ने तो मना आती। हैंग काम कर दी। हैंग काम कर दीना। अश्व यज्ञ रो परण लियोड़ो, को मती करे के रामचंद्र जी कियो जको जगह मिली कोनी। हाँ। पांडवों कियो जको हिमालय जा गलनो पड़े, एड़ा एड़ा तान मोरे राजा करे। अरे। का वो आंगलियों माथे लेखो लियो, मीन मेख करक टूटो आयो देख। ठीक है। 2 किलो घी, 3 किलो का। ठीक है। हाँ। वो आंगलियों माथे लेखो ले ने बूढ़ो ब्राह्मण कहे बचा। अरे। उबरनो कोई तरीको ही नहीं है। अरे। या तो हवन कुंड में आग अबड़ा आए, धरती आसमान झाल भेली होय। अरे। क्यों? के राजा बोलाया ब्राह्मण, 18 ब्राह्मणों रा जोड़ा है। अरे। 18 युवा पार्टी आला। वो हमजे कोनी आगी पाछी में, 18 रा माथा वो धूणी रे मों है। मों है, एक कुंड में। अने राजा ने कोढ़ हो जाए, थारे किया एक जाए, किया रात जाए। हे बाप जी, मानो मारो कोई उबारो। के एक थोड़को है। बिचाल एक थोड़की टेम आवे। अरे। वे टेम में जो बिठे तो बिठे, केड़ी। के एक ने तो कोई आ मोखण री डली ले ले हाथ में। हाँ। एक ने के दूध री गिलास भर ले, ओ ईज घोड़ो बोड़ो करे पचारो। अरे। ठीक है नी? पचारो करे जणो मोखण डली वाली ने के थू घोड़े लिंग चोपड़ दे। अरे। बीजी ने के दूध री गिलास मार ने धो दे। अरे। ब्राह्मणों री मीट माथे नी पड़ी जणो थोरे परीठे है। अरे। मीट पड़ गई तो ब्राह्मणों रा माथा धूणी मों है। अरे। तो बाढ़ बाढ़ सटे हते। अरे। एक ही तो मोखण डल ले ली हाथ में, एक ही दूध री गिलास भर ले लीनी। हमें उवा तो अग्नि रे मों आगे बढ़ायो। अरे। कुंड रे मों परनाला घी होमीजे। हमें उसे लोग कहना शुरू किया। शुरू किया, थे ही करता, म्हे ही करता, स्वाहा, स्वाहा। ठीक है? अन घोड़े कियो पचारो। का उए मोखण चोपड़ गिलास ऊंधी कीनी, छोकरा री मीट पड़ी ब्राह्मणा रे माथे। ओ जो, या जो, या जो, या जो, यो कर हेंगों ने जुआड़ियो। का हेंगों ने बस देने आयो हचो। हचो आयो का राजा रे खोलर मौज पड़ी बाजरी बडरी। हाँ। आ, ए तो ब्राह्मण केड़ा तो खुदा ने पेलोड़ा। बाढ़ नहीं। हाँ। एक हेड़े। एक हेड़े अठारों रा माथा आवी धूणी रे मों। अरे। कुंड रे मों। अरे। ओ यज्ञ चलतो ही जतो। आ न ब्राह्मणों रो खून न वो अग्नि। मतवाला वेड़ा। किया यज्ञ, किया पिंडदान, किया कहीं हुआ, राजा 18 तासी कोढ़ वापरगी। अरे। अरे। हमें बोरड़ो करे। लारे पाल बोरी रोणे बेजीव न रोए, कुछ कहीं न को कहीं। हमें 18 तासी कोढ़ वापरगी, रही रा लोई रा बाल अबे। अरे। किया राजो ने ज्ञान, किया राजा अपना ज्ञान, हमें रड़ो करे। अरे। हे गुरु, हे गुरु, हे गुरु, न आकाशवाणी मों आवाज हुई, हे ब्रह्मराक्षस, बात नी कर सके, तने कह्यो तो मना की, ओ ही काम कीना। हे गुरु महाराज, जको कर दीना, आप भली विचारो। तो कह्यो कि भाई यूं है, तू कालो कपड़ो ओढ़। अरे। ब्राह्मण देवता कोई है तो ज्योति कहूँ श्लोक बोला, हुए जो सफेद वो, जणा तो थारी कोढ़ झाड़ देहों। अरे। और सफेद नी हुओ तो तू थारी भुगते। अरे। अरे। हुआ, ये जो कालो माथे लुंकार ओढ़्यो, वो मगे श्लोक बोल्यो का एकदम आछो बुक। हे बाप जी, म्हारे आछो तो हो गयो, हूँ, तो के आछो हो गयो तो कोढ़ थारी झाड़ देहों, पण तू मोरे कहने को मोने, हमें ही हूँ नी भाई, जणो तो म्हारे जेड़ो कोई खलड़ो आई को। हमें ब्राह्मण है जको कोई बे दिन लाया, आकाशवाणी है जको, कोई मुनिजन है जको, वेद रो गात्या कोई जोणण आलो तो जको आयो। हमें उए आवते कहे, देख राजन, अवड़ो दे दी बात न तो थारी कोढ़ री ठोड़ रे। अरे हमें हूँ अवड़ो दई, हमें उए है जो पढ़ाई महाभारत। अरे। पढ़ाई जणो कह्यो कि देख, थारा माँ बाप एड़ा हता, ओ काम कीनो। अरे। थारा डाडा पड़डाडा एड़ा हता जको ऊं ओ काम कीनो। अरे। यो करते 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 जा पूगा पोंडवों तक। अरे। एड़ा थारे डाडा, थारा माइतर हता भीम जेड़ा। 10,000 हाथी जको होंकड़ो नोंगलोड़ा। अरे। अंकाश बिखे पड़्या भवे हुआ। अरे। ए महाराज, हाँ, राजा थन ठाए। दिल में जे, एड़ कूड़े बात कर देण आलो करे, कोढ़ राखे, रे तो रे। पड़ी है। पड़ी रे। लीलाड़ी कोढ़ रे कि आज देख मोमन टीकी दिन ढके। ठीक है। अरे। तनो कियो पवन बंद। रे तो रे। रे तो रे। हाँ। वो अवड़ो दियो, लीलाड़ी कोढ़ रही, पवन बंद कियो जणो हजार हजार है। हैं? ठीक है। हाँ। ये जो फूट से पर को। एक ये भी कह रहे, वो पकड़े के। अरे, हाँ। पकड़ो। हाँ, पकड़ो को लीलाड़ी कोढ़ के। नहीं, भीम नो राक्षस तो खा गयो। वो तो छो। गिट गयो बाबू। बसे। हाँ। जणो हाथी फेंक लिया, आन पड़्या नीचा। अरे। गिण। किता है? कह तो इतरा, तो तने मैं कह्यो तो अवड़ो दई, के हमें कहीं को, जणो लीलाड़ी कोढ़ रही उठोड़। पछे किया राजपाट, पछे हूँ तो रवायो, ओ जोणे। अरे, अरे। आपे करवा। हेलो। हाँ। आज बाप जी न्याल कर दीना, मारी पेज माथे फॉलोअर्स जणो बढ़ा दे। तो हाँ, लाइक फॉलो कर दे, मैं राजस्थानी रहना। और एक फेसबुक पेज है। और मैं ने शुभ रात्रि। आप सभी ने घणा घणा।